ขอกราบ คารวะ เคารพ พระเดชพระคุณหลวงตา ด้วยความเคารพอย่างสูง คณะสงฆ์ทุกๆรูป ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่ญาติพี่น้อง ทุกๆคน ทุกๆกรรม ทุกๆฝ่าย จะฟ่าวไปเด้อ เพราะได้รับพรเด้ รับพรซะก่อนจั่งลุก มื้อนี้ ก่อนอื่นก็ขออนุโมทนาทั้งเจ้าภาพ โดยเฉพาะพ่อยอง แม่พิษเนาะ คันว่าพ่อวินัยนี่ คนบ่ค่อยฮู้นะ คันว่าพ่อยองนี่ คนฮู้เบิดนะ แต่ส่วนมากสิบ่ค่อยฮู้ชื่อจริงเนาะ พ่อวินัย แม่พิษ วงศ์โท พร้อมด้วยลูกๆหลานๆ ญาติพี่น้อง เพิ่นได้ปรารภจองกฐินปีนี้ เพิ่นจองไว้ตั้งแต่ ปีใหม่พุ้นเด้ อันน่ะ จองไว้ตั้งแต่ปีใหม่ ก็เลยกราบเรียนพระเดชพระคุณหลวงตา ก็เลยตกลงเอาวันที่ 12 ตุลา หลังจากออกพรรษา 4 มื้อ พอดีพอดีเนาะ ก็โดยเฉพาะพ่อ ยองเนาะ แม่พิษ ที่อาตมามาอยู่นี่ ปี 2547 วันที่ 21 กรกฎาคม 2547 เข้ามาอยู่วัดปฏิรูป มากับ สมมุติว่ามื้ออื่นสิเข้าพรรษานะ มื้อนี้ก็มาโลดนะ มื้อใหม่มาก็เป็นมื้อเข้าพรรษาเนาะ ก็พอดีพอดี นับจนฮอดปีนี้เนาะ เป็นปีที่ 21 แล้วเด้นี่ 21 พรรษาผ่านละ มาอยู่ปฏิรูปนี่ 21 ปีนะ 21 ปีพอดีพอดีนะ ตั้งแต่ 47 ฮอด 68 21 ปี ก็ได้รับความอุปถัมภ์ค้ำชูจากพี่น้องชาวปฏิรูปทุกคน ทุกๆฝ่าย ทั้งคณะกรรมการ ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ซ่อยเนาะ พี่น้องทุกผู้ทุกคน ก็ได้ให้อุปถัมภ์ค้ำชูมาตลอด ตั้งแต่มาอยู่ ก็ค่อยเฮ็ดนั่น ค่อยเฮ็ดนี่มา เล็กๆน้อยๆ ด้วยอาศัยบารมีของพระพุทธศาสนา บารมีของพระเดชพระคุณหลวงตา เพิ่นได้แผ่เมตตาให้ ตลอด มีอันใดแต่ที่คิดบ่ได้บ่หยัง ก็คือถอนหลวงตา โทรไปปรึกษาเพิ่นโลดนะ คันมีเหตุขัดข้องอันใด นั่นอันอื่น ทุกสิ่งทุกอย่างก็ถือว่าได้ดำเนินการมา ก็ไป เรื่อยๆ โดยเฉพาะครอบครัวของแม่พิษพ่อยองนี่ก็ถือว่ามักพิเศษอยู่เด้นะ อาตมาจำได้อยู่ มื้อพ่อยองมาวัดมื้อแรก เพิ่นมารดน้ำมนต์ว่ะ จำได้ แม่พิษพามารดน้ำมนต์นะ มารดน้ำมนต์นะ มันเป็นอีหยังบุล่ะ เพิ่นว่าดวงบ่ค่อยดี ว่าซั่น ช่วงนี้ ว่าซั่น ก็เลยได้คุยกันนะ ได้คุยกัน ก็เลยรู้จักกันมา จากมื้อนั้นมา เพิ่นก็ให้ความอุปถัมภ์มาตลอด ว่าซั่นไป แต่ว่าช่วงหนึ่งเพิ่นก็ เป็นสารถีให้ ไปนั่นไปนี่ โอ้ เพิ่นก็พาไปหั่นไปนี่ประจำ ช่วงหลังมาเพิ่นก็สายตาก็บ่ค่อยอันนี้ปานใดแล้ว ก็เลยอันนี้ไป ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ญาติพี่น้องทุกกรรมทุกฝ่ายได้ ให้ความสนับสนุน ได้อุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนามา เฮาก็ค่อยพัฒนาวัดวาพระศาสนามา จากเริ่มต้นจนมาฮอดมื้อนี้เนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเบิด อันนั้นก็ขออนุโมทนาในน้ำจิตน้ำใจของญาติพี่น้องทุกผู้ทุกคน ที่ได้มีน้ำจิตน้ำใจ เหลื่อมใสในพุทธศาสนา ถือว่าสถานการณ์ เหตุการณ์ มันสิเป็นจั่งใดก็ตาม แต่ว่าพวกเฮาทั้งหลายก็ยัง มั่นคงอยู่ ญาติโยมก็เข้าใจ ส่วนอื่นก็เฮาก็แยกแยะเอาเนาะ เป็นส่วนบุคคล อันนั้นก็บ่เป็นหยัง วันนี้ก็ อาตมาก็บ่ได้เว้าหยังหลายดอกเนาะ ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัย จงปกปักรักษาพี่น้อง คุ้มครองพี่น้องทุกผู้ทุกคน ต่อไปก็สิได้ขอความเมตตา พระเดชพระคุณหลวงตาได้กล่าวธรรมิกถา เพื่อสดส่งศรัทธาญาติโยมพี่น้อง ขอกราบคารวะครับผม